أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد علمك. Коьп сыйлы ногай халкым. Бесмелединъ сырлары баресинде окумага девам этемиз. Иншалла, о калган еримизден девам этеекпиз. Мен бир байланты болсын деп аз гериден окуякпан, иншалла. Сонъра калган еримизден ihtiyaç болган ерлерде, иншалла, bazı açıklamalar этеекпиз, nasip olursa. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın, şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın, hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın Malik-i Ebedisi ve Hakim-i Ezelisinin ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. Yani о гешкен, оьткен маналарыны дуьшуьнгенде, yine бу байланты уьшин бунларды да айтаман, mecbur айтаман. Demek ki биз Бисмилла дегенде Алладынъ атыны алмыш боламыз. О оьткен кесеклерде айтылган о шоьлдеги о seyyah дегенимиз, yani gezgin, онлардынъ işte mağrur бар эди, işte mütevazi, işte салпы коьнъилли бар эди. Онлардынъ durumundan бир нетижеге барылып эди. Nasıl онлар işte eğer о шоьлде bir kabile reisinin атыны алганда nasıl işte йолларда işte коьп perişan болмадылар. Ондан сонъра курсаклары ашыкса, курсаклары тойды. Bir düşmana rast gelseler, деди: мен işte falan reisin атыман кыдыраман, деди ve böylece onların şerrinden emin болды. Şimdi demek ki биз де Бисмилла дегенде, yani Алладынъ атыны алганда, нав дуныяда ondan daha fazla бир рахатлыкка кавышамыз, иншалла. Кавышамыз. İşte о манада бизге айтмыш болады. Девам этемиз. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki, define деген malum казна, senin nihayetsiz aczin ve fakrın, seni nihayetsiz kudrete, rahmete rabtedip, Kadir-i Rahim'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelimeyle hareket eden o adama benzer ki, askere kaydolur, devlet namına hareket eder. Hiçbir kimseden pervası kalmaz, kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Şimdi бу ерде де bir asker misali verdi. Demek ki биз Бисмилла дегенде бир аскерге окшаймыз, ога бензеймиз. Nasıl asker, normal sivil bir vatandaş, sivil bir insan, оьзи басына бир куьши, кудрети йок, ама аскер болганда куьши, куваты девлеттей болады. Девлеттей болады. Hatta баска ерлерде mesela misal verilir. Şimdi biraz sonra келеек. О ерде окуякпыз. Hemen olmazsa hemen о ерде okuyayım. Evet, nasıl ki görsen, bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti ve cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin, o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir, devlet namına hareket eder, bir padişah kuvvetine istinad eder. Şimdi bir şehir ahalisini бир ерден бир ерге cebren, зормынан аькеткен herhalde оьзининъ куьшимен болмаз, değil mi? Yani demek asker, артында devlet var, onun için о куьшти казанмыш болады. Yani o sivil olarak hiçbir куьши йок, ама девлетке байлы болганда девлеттей куватлы болады. Demek ki биз де Бисмилла дегенде, yani Аллага таянмыш боламыз, böyle kendi куьшимиздинъ коьп уьстинде бир куьш казанмыш боламыз. Бу маналарды biraz sonra daha ашыклаяк işte, yani kainattaki bütün o mevcudattaki мисаллерден береек, yani варлыклардан мисаллер береек. О мисаллерден биз анълаякпыз ки, онлар да demek Бисмилла дейдилер. Hemen zaten о ерге келдик. Başta demiştik, bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der, öyle mi? Bir daha окуятырман. Bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der, öyle mi? Yani bütün varlıklar хал тиллеримен demek Бисмилла деп айтады экенлер. Yine о хал тили, işte хал тили деп оны evvelden айтылган эди. Хал тили дегенимиз yani бир дурумман durumunu anlatmak. Yine herhalde bir güzel misal verildi ya, yani tekrar olsa da сыкылманъыз, иншалла. Mesela бир тилевши, değil mi? Де böyle işte, не этеди, мойныны иеди, беклейди. İşte о хали не болады, мага пара бер дейди yani, değil mi? Yani işte оьзининъ muhtaçlığını коьрсетмиш болады. Ама бир де тилиминен айтады mesela. О да кал тили болады. Demek ki биз кал тили, yani биз оьзимиз тилимизбен айтамыз. Ама коьнълимизбен де, işte халимизбен де, işte ибадетлеримизбен, хал тилимен биз де aslında Бисмилла демиш боламыз. Ama diğer mevcudat, diğer yani баска варлыклар. Онлар да demek ki Бисмилла дейди экенлер, ама онлар хал тиллеримен, дурумларыман demek ki Бисмилла деп айтады экенлер. Öyle mi? Şimdi nasıl, кайтип, şimdi оны izah этеек şimdi. Evet, nasıl ki görsen, bir tek adam geldi, onu okudum, onu bir daha tekrarlamayayım inşallah. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki, zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor, bizlere tablacılık ediyor. Şimdi о варлыклардынъ, яратылганлардынъ Бисмилла дегенининъ мисаллерини бизге айтып баслады. Hemen birinci misal neden bahsetti, неди айтты? Zerrecikler gibi tohumlar, yani кишкелекей, yani mesela bir incir tohumu, değil mi, çekirdeği? Çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor. Koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Yani бир ынжыр шекирдегининъ ишинде уьйкен бир ынжыр агашы var. Yani onu bak, онынъ ишинде тасымыш болады. О уьйкен ынжыр агашыны о tohum ишинде сакламыш болады. О юкти коьтермиш болады. Demek her bir ağaç Bismillah der, hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor, bizlere tablacılık ediyor. Evet. Şimdi tohum ne? Yani айттык, incir şeyini, değil mi? О агаш mesela уьйкен болды. Ондан kaç kilo о ерден mesela, о агаштан, о теректен mesela, değil mi? Ынжыр аламыз veyahut da bir ceviz mesela, değil mi? Ceviz ağacı, değil mi? Машалла, тавдай, değil mi? Yani ne kadar mesela килоларман mesela о ерден, şey, ceviz алынады. Бизге işte о талларымынан sanki буйырынъыз дегендей бизге колларын узатадылар. Yani şimdi бу ондан болабилир ми? İşte demek ki бу онынъ иси, бу онынъ куьши тувыл о заман. Demek ki онынъ артында бир куьш var. Yani о агаш, о терек, аьр биреви Бисмилла дейди, Аллага таянады ve sonuçta işte оьз куьшининъ коьп уьстинде, бу коьргенимиздей işte бизге мейвелерди бередилер. Иншалла, yani сизди де yine sıkmamak için бу кесекти бу ерде битиреек, иншалла. Калган боьлимлерди, айтылаякларды, иншалла, 9-ншы кесекте айтаяк, Allah nasip ederse. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.